ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢခရံာ်ဖိခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤလီၤ. တနံၤအံၤ ပကဟံးန့ၢ်သကိးနီၢ်သးအဂံၢ်ဘါအဂီၢ်န့ၣ် ပကမၤလိသကိးယွၤအကလုၢ်ကထါလၢဘၣ်ဃးဒီးကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ကတိၤဒိလၢအမ့ၢ်ဝဲ ပှၤတဂၤလၢအဒူလိာ်စ့အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ကတိၤဒိအံၤအပူၤ, ယွၤအဲၣ်ဒိးလၢပကသ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ် ယွၤအတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်ဒီး ပကမူလၢယွၤအတၢ်တိာ်အပူၤ လၢတၢ်အဲၣ်ဆၢက့ၤယွၤအဂီၢ်အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. အဆိကတၢၢ် ပစံးဘျုးယွၤလၢပာ်မူပှၤ ဒီးဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢ ပကဒိကနၣ်မၤယွၤအကလုၢ်ကထါ ဒီးရ့လိာ်သးလၢအကလုၢ်ကထါအဃိအံၤန့ၣ်လီၤ. လၢလံာ်လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 7 အဆၢဖိ 41 တုၤလၢ 42 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ကတိၤဒိလၢအစံးဝဲ, စ့ကစၢ်တဂၤအိၣ်လၢပှၤခံဂၤအလိၤ, အဝဲတဂၤဒ့နရံၤ 500, ဒီးအဝဲတဂၤ 50 လီၤ. ပှၤတဖၣ်န့ၣ် စ့လၢအကလိၣ်က့ၤအီၤတအိၣ်ဘၣ်ဒီး ပျၢ်ကွံာ်ခံဂၤလၢာ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး အဝဲခံဂၤန့ၣ် ကအဲၣ်အီၤဒိၣ်တဂၤဖဲလဲၣ်တဂၤလဲၣ်. စံးဘၣ်ယၤတက့ၢ်. ပကထံၣ်ဘၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ကတိၤဒိအံၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢအဘၣ်ထွဲလိာ်သးန့ၣ်, ဘၣ်တဘျီ ပှၤတဂၤအမံၤမ့ၢ်ဝဲစီၤၡံမိၣ်, အဝဲကဲဝဲဒၣ်ဖၤရံၤၡဲ, ဒီးကွဲမုာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် လၢကဟဲအီၣ်ဟါတၢ်အီၣ်ဒီးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲတၢ်ဆၢကတီၢ်အံၤန့ၣ်ဒီး ပိာ်မုၣ်အိၣ်လၢဝ့ၢ်ပူၤတဂၤ သ့ၣ်ညါဝဲလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အိၣ်လၢပှၤဖၤရံၤၡဲတဂၤအံၤအဟံၣ်ဒီး ဟဲဒီးဟဲစိာ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် ပလီလၢၢ်ဝါတဖျၢၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်နၢမူ, ဒီးဆၢထၢၣ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အချၢ ဘူးဒီးအခီၣ်ဒီးဟီၣ်ဝဲလီၤ. ပိာ်မုၣ်အံၤသ့ကွံာ်အခီၣ်လၢအမဲာ်ထံ, ဒီးတြူာ်ကွံာ်ဝဲလၢအခိၣ်သူ, ဒီးနၢမူအခီၣ်, ဒီးဖှူဝဲလၢတၢ်နၢမူလီၤ. ပိာ်မုၣ်အံၤတမ့ၢ်ပိာ်မုၣ်လၢအဂ့ၤအဝါတဂၤဘၣ်, မ့မ့ၢ်မ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိတဂၤလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဒီး ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤအံၤ ထံၣ်တၢ်အံၤဒီးစံးဝဲလၢအသးကံၢ်ပူၤ, အဝဲတဂၤအံၤ အဲၣ်ဒိးစံးဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ်, မ့မ့ၢ်ဝံဒီး ပိာ်မုၣ်လၢအထိးဘၣ်အီၤတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ကသ့ၣ်ညါတ့ၢ်ဝဲလီၤ. မ့ၢ်ဂ့ၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ပိာ်မုၣ်အံၤ မ့ၢ်တ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိတဂၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤအံၤ စံးကတိၤလၢအသးကံၢ်ပူၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်သ့ၣ်ညါအတၢ်ဆိကမိၣ်ဒီးစံးဘၣ်အီၤ, စီၤၡံမိၣ်ဧၢ, ယကတိၤတၢ်ဒီးနၤ အလီၢ်အိၣ်တဘီလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဒီး ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်စံးကတိၤဝဲဒၣ် တၢ်ကတိၤဒိလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤတဂၤလၢအဒူလိာ်စ့အဂ့ၢ်အံၤန့ၣ်လီၤ. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ကတိၤဒိအံၤ မ့ၢ်ဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကတိၤဆၢကဒါက့ၤဝဲဒၣ် ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်အအိၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ကတိၤဒိအံၤအပူၤန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒိလီၤဝဲဒၣ် စ့ကစၢ်တဂၤဒူလိာ်စ့န့ၣ် မ့ၢ်ကစၢ်ယွၤ, အဝဲတဂၤလၢအကမၣ်အိၣ်ဒ့နရံၤ 500 န့ၣ် မ့ၢ်ပိာ်မုၣ်လၢအသ့ကွံာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အခီၣ်လၢအမဲာ်ထံ ဒီးတြူာ်ကွံာ်ဝဲလၢအခိၣ်သူ, ဒီးနၢမူအခီၣ်ဒီးဖှူဝဲလၢတၢ်နၢမူတဂၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲတဂၤလၢအကမၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် ဒ့နရံၤ 50 တဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဟ့ၣ်လီၤစ့န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဒဲးဘးအခီပညီန့ၣ်လီၤ. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ကတိၤဒိအပူၤန့ၣ် တၢ်လၢပကဘၣ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်စံးကတိၤဝဲဒၣ်တၢ်ကတိၤဒိလၢ ပှၤတဂၤလၢအဒူလိာ်စ့အဖီခိၣ်န့ၣ် ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်အကမၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ခံဂၤ, တဂၤန့ၣ် ဒ့နရံၤ 500, တဂၤန့ၣ် 50 န့ၣ်လီၤ. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ကတိၤဒိအံၤအပူၤန့ၣ် တၢ်လၢပကဘၣ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်န့ၣ် တၢတဘီ ပဝဲပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိခဲလၢာ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိန့ၣ်လီၤ. ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲလၢ အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲအမ့ၢ်ပှၤတီပှၤလိၤ တိၢ်န့ၢ်ယွၤအတၢ်သိၣ်တၢ်သီ, ဘၣ်ဆၣ်လၢယွၤအမဲာ်ညါန့ၣ် ပဝဲကိးဂၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိန့ၣ်လီၤ. လၢရိမ့ၤအဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 23 န့ၣ် အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤခဲလၢာ်မၤတၢ်ဒဲးဘးဒီး တခရူၣ်န့ၢ်ဘၣ်ယွၤအလၤကပီၤဘၣ်. ပတၢ်ကမၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ဆံးမ့ၢ်ဂ့ၤ လၢယွၤအမဲာ်ညါန့ၣ် ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ ပသုတစံၣ်ညီၣ်ကမၣ်ကလီကလီတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢပကဘၣ်ပလီၢ်သူၣ်ပလီၢ်သးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်လီၤ. ခံဘီတဘီ ပဝဲကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ် ဒီးတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်လၢယွၤန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိအဃိသတးဒီး ပလိၣ်ဘၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ် ဒီးတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်လၢယွၤန့ၣ်လီၤ. ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢသ့ကွံာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အခီၣ်လၢအမဲာ်ထံ, တြူာ်ကွံာ်ဝဲလၢအခိၣ်သူ, နၢမူအခီၣ်, ဖှူဝဲလၢတၢ်နၢမူတဂၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါလီၤက့ၤအသးလၢအမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ, အလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ်, အလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပျၢ်တၢ်ဒဲးဘးအဃိသတးဒီး ဟဲဆူကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အအိၣ် လၢတၢ်ပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤအသးအိၣ်ဒီးမဲာ်ထံမဲာ်နိန့ၣ်လီၤ. ဟဲလၢတၢ်နာ်ဒီးတၢ်ဃ့ကညးတၢ်ပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤအသးအဃိဒီး အဝဲဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ယွၤအတၢ်သးကညီၤဒီးတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်န့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်စံးဘၣ်ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤ, နတၢ်နာ်န့ၣ် အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤလံနၤလံ, က့ၤမုာ်မုာ်တက့ၢ်. ပကထံၣ်ဘၣ်ကဒါက့ၤ ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤ ဟဲလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အအိၣ် အလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး အဝဲဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ် တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤဒီးတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်လၢအဝဲအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. သၢဘီတဘီ လၢပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်အဃိန့ၣ် ပတၢ်ဟ့ၣ်ဆၢက့ၤယွၤ. ယွၤအတၢ်ဘျုးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်အဃိန့ၣ်, ယွၤအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢ ပကပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤပတၢ်အဲၣ်ဆၢက့ၤအီၤ, ဒီးတၢ်သ့ၣ်ညါဆၢက့ၤယွၤအဘျုးအဖှိၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်, အဝဲကွဲမုာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢအဟံၣ်ဒီးကအီၣ်တၢ်အီတၢ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး, ဖဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲနုာ်လၢအဟံၣ်ပူၤန့ၣ်ဒီး, ထံလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကသ့ကွံာ်အခီၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် တကတဲာ်ကတီၤပာ်ဝဲဘၣ်, ဒီးတဖှူကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အခိၣ်လၢသိနၢမူဘၣ်, ဒီးတဟ့ၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲတၢ်နၢမူဘၣ်. မ့ၢ်အဂ့ၢ်ဒ်လဲၣ်, လၢပှၤယူဒၤဖိအလုၢ်အလၢ်တၢ်ဆဲးတၢ်လၤအပူၤန့ၣ်, ပမ့ၢ်ကွဲမုာ်ဝဲဒၣ် ပှၤသမှံ သရၣ်သမါ ဒီးခိၣ်နၢ်တဂၤဂၤလၢ ကဟဲလၢပဟံၣ် ကဟဲအီၣ်ဃုာ်အီဃုာ်တၢ်ဒီးပှၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ဟံၣ်ကစၢ်အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သ့ခီၣ်အဂီၢ်ထံ, ဒီးဟံၣ်ကစၢ်န့ၣ်ဘၣ်လူလီၤဝဲဒၣ်သိနၢမူလၢပှၤသမှံအံၤအခိၣ်န့ၣ်, ဒီးအဝဲဘၣ်ဟ့ၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးတၢ်နၢမူလၢတၢ်ရ့လိာ်ဘၣ်ထွဲအဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး, ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤအံၤန့ၣ် တမၤဝဲဒ်န့ၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိသတးဒီး ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဲဘၣ်အီၤ, ယဟဲနုာ်လၢနဟံၣ်ပူၤ, ဒီးထံလၢယခီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် နတဟ့ၣ်ယၤဘၣ်, နတနၢမူဘၣ်ယၤဘၣ်, နတဖှူဘၣ်ယခိၣ်လၢသိဘၣ်. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး ပှၤဖၤရံၤၡဲစီၤၡံမိၣ်တဂၤအံၤန့ၣ် ကွဲမုာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တတူၢ်လိာ်ဝဲဒ်အမ့ၢ်ပှၤအဒိၣ်အထီတဂၤလၢ ကဘၣ်မၤဝဲဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ကွဲမုာ်ဝဲဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပဆိကမိၣ်သ့လၢ မ့ၢ်ဒၣ်မၤကွၢ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအဟဲဆူကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အအိၣ်တဂၤန့ၣ် သ့ၣ်ညါလီၤက့ၤအတၢ်မ့ၢ်တၢ်, လိၣ်ဘၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ပျၢ်တၢ်ကမၣ်ဒီးဟဲဝဲလီၤ. ဟဲစိာ်စ့ၢ်ကီးဝဲပလီလၢၢ်ဝါတဖျၢၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်နၢမူ, ဆၢထၢၣ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အချၢဘူးဒီးအခီၣ်ဒီး ဟီၣ်ဝဲသ့ကွံာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အခီၣ်လၢအမဲာ်ထံ, တြူာ်ကွံာ်ဝဲလၢအခိၣ်သူ, နၢမူအခီၣ်, ဖှူဝဲလၢသိနၢမူန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. သိနၢမူလၢပိာ်မုၣ်တဂၤဟဲစိာ်ဝဲန့ၣ် အလုၢ်အပှ့ၤန့ၣ် ဒ်ပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖျါဝဲအသိးန့ၣ် ထဲသိးသိးဒီး ပှၤကညီတဂၤအတၢ်မၤအဘူးအလဲ ကျိၣ်စ့တၢ်ဟဲနုာ် ဒီတနံၣ်ကျၢၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်တဂၤအံၤအတၢ်ဒဲးဘးအါဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ခီဖျိဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ပျၢ်တၢ်ဒဲးဘးလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်အဃိသတးဒီး အဝဲဟ့ၣ်ဆၢက့ၤကစၢ်ယွၤလၢတၢ်သးအိၣ် လၢတၢ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ ပှၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး ပကထံၣ်သ့ၣ်ညါလီၤက့ၤ ပတၢ်ဒဲးဘးအါထဲလဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်ဃီၤဆူထူၣ်စုညါအလိၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တူၢ်တၢ်လၢပဂီၢ်, အဝဲဘၣ်တၢ်ဒိတၢ်တီၢ်, အဝဲယိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပထူၣ်စုညါ, အသွံၣ်စီဆှံဘၣ်ရၤလီၤသးလၢပဂီၢ်, ဒီးပှ့ၤက့ၤပှၤလၢအသးသမူဒၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး ပတၢ်အိၣ်မူကမ့ၢ်က့ၤယွၤအတၢ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဒီးပှၤခဲလၢာ်န့ၣ် မ့ၢ်လၢယွၤအလၤကပီၤအဂီၢ်ဒီး ယွၤဘီမုၢ်တၢ်သးခုကစီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ပကဘၣ်သ့ၣ်ညါလီၤ. လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အတၢ်ကတိၤဒိလၢအမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအဒုးလိၢ်စ့အဂ့ၢ်အံၤန့ၣ် မ်ပကသ့ၣ်ညါဒီးနၢ်ပၢၢ်ဆိကမိၣ်လီၤက့ၤပသးလၢ ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ ပလိၣ်ဘၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤကစၢ်, ဒီးယွၤအတၢ်ပျၢ်တၢ်ဒဲးဘးန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢပဒိးန့ၢ်ဘၣ်ယွၤအတၢ်ဘျုးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်အဃိန့ၣ် ပကအိၣ်မူလၢယွၤအတၢ်တိာ်ပူၤဒီး လၢယွၤဘီမုၢ်တၢ်သးခုကစီၣ်ကဝးဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် မ်ပကမၤသကိးတၢ်ဒ်ယွၤဃုထၢဒီးဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်အကလုၢ်ကထါ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်က့ၤပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. ယဆၢဂ့ၤဆၢဝါသုလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤန့ၣ်လီၤ. အၤမ့ၣ်.